Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗәһнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Элст балһснд эндр хойрдгч экономикин форум көдлмшән эклв. Керг-үүлдврин орлцачнрт йөрәлин үгән Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министр Дмитрий Троицкий нерәдв. Түрүн форум таңһчин экономикин делгрлтин ул болв. Җилин эргцд бизнес дөңндг инфраструктурин халхар ик көдлмш кегдв гиҗ министр темдглв. Форумин йовудт арһлачнрин төлә комплексн кергт туста зура, мастер-классмуд, дамшлтарн хувалцдг төгрг ширәс давулгдхмн. Дәкәд болхла региона девсңгин келн-улсин «Бизнес-успех» мөрән девсң давхмн. Мөрән диилңәчнр таңһчин нерн деерәс марһана федеральн девсңд орлцхмн. Форум хойр өдр давхмн. Маңһдур нарт-делкән Иран-Россия көлгнә хаалһ, Хальмг Таңһчд һазадын орнла залһлдата экономикин үүлдврин төрмүд болн делгрлтс, инвестицин болн талдан халхар келн-улсин күцл делгрүллһнә тематическ секц көдлхмн. Форум Роспотребнадзорин цуг неквр күцәҗ, залд зун шаху орлцачта болн видеоконференцин янзар давҗана. Ода регионд тогтсн эпидемиологическ бәәдлин тускар. Ковид-19 гемәр 65 күн шинәс гемнв. 135 күн эдгв. Давсн хонгин эргцд тавн күн өңгрв. 535 күн инфекционн больницар эмнлһ авчана. 27 күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс 12-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла харһлцсн 3018 күн бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Социальн арһлачнр 100 миңһнәс авн 500 миңһн арслң мөңгнә грант авч чадҗана. Документан хулһн сарин 4-әс авн үкр сарин 2 күртл орулҗ болҗана. Субсидиг таңһчин баһ болн дунд бизнесин субъектин негдсн реестрт орсн предприятьмуд авч чадҗана. Ямаран неквр болн документ кергтәг региона экономикин министерствин сайтин «Деятельность», «Субсидии» әңгд медҗ болҗана. Сурврмуд үзҗәх телефона тойгар тәвҗ чадҗанат. Хальмг Таңһчд үүлддг улсин зөв харлһна уполномоченн Валерий Чуб болн ПФР-ин региона әңгин һардач Владимир Шургучиев бооца тогтав. Һар тәвсн документ социальн халхар тетквр авчах улсин болн иргнмүдин зөв закана халхар хархин төлә күцәгдҗәнә. Эн документар хамцу сүүрс, төгрг ширәс, олна чинртә эрлһс хамцу хаһлх, консультац, талдан чигн керг-үүлдврмүд давулхин төлә күцәгдҗәнә. Бооца тогталһна кемд хамцу кех көдлмшин зура болн закана седвәрәр күцәгдх төрмүдәр күүндвр болв. Келн-улсин «Эрдм-сурһуль» төсв көдлҗәнә. Сурһулин җил эклхин өмн Сарпан болн Лаганя коррекционн школмудт эн цага шин оборудовань орв. Өдгә цагт эн школмудт сән чинртә сурһуль сурх, сурһмҗ болн коррекц авхд цуг таал тогтагдв. Ода багшнр шин оборудовань көдлмштән олзлҗана. Тодрхаһар мана дарани зурцд хәләтн. Лаганя школ-интернат сурһулин шин җилин өмн 7 сай арслң мөңгнә шин оборудовань, мебель, методическ эв-арһс авв. Эн мөңгн уячнрин керг, агропромышленн комплекс, замчин керг профиляр олзлгдв. Дәкәд болхла ЛФК-н, психолого-педагогическ кабинетмүд шин оборудовань теткгдв. Уячнрин мастерскойд шин манекенс, уйдг машинкс, мебель, методическ материалмуд хулдҗ авгдв. Селәнә эдл-ахун профилин мастерскойд тәрә-темс, цецгә болн талдан чигн урһмл урһадг теплиц углгдв. 40 өндгн батлдг инкубатор, фермерин медрл авдг кичәлмүдт олзлдг эв-арһс хулдҗ авгдв. Цуг эн тоотыг олзлад сурһульчнр компьютерар аграрн технологияла таньлдх арһ авв. Лаганя школд 75 сурһульчнр сурна. Эдн энд сурһуль сурсн деерән бәәнә. Көвүд-күүкдт багш-психолог, багш-логопед кичәлмүд давулна. Сурһульчнрин делгрлтин төлә ода школд му харата бичкдүдин төлә шишлң Брайлерин дисплей, наадд, багшнрт методическ пособи бәәнә. Ирина Разиева физическ сойлын багшар школд 20 һар җил көдлҗ йовна. Дәкәд болхла багш бичкдүдлә ЛФК-н кичәлмүд давулна. Иим кичәлмүд махмуд батрулсн деер уха-сегә делгрүлнә. Энүнә ашт көвүд-күүкд әмтнлә ээлтә болна. ЛФК-н кабинетт ода хулдҗ авсн тренажермуд, спортын инвентарь, хагсу бассейн бәәнә. Келн-улсин төсвсәр сурһульд болн сурһмҗд шин методик түрүнд олзлҗана. Цуг эн тоот багшин квалификац өөдлүлнә. Ирх шин җилд школд капитальн ясвр кегдхмн. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Бар сарин 1 шин күртл Әрәсән әмтн өлг-эдин алв өгх зөвтә. Өлг-эдин алв таңһчин консолидированн хазна мөңгнә ик зууһинь тогтана. Мөңгиг банкин әңгд, Әрәсән ФНС-ин эврә кабинетд өгч болҗана. Дәкәд болхла бәәрн администрацин кассар эс гиҗ почтар илгәҗ болҗана. Хальмгин исправительн колоньд бәәх Ростов-на-Дону балһсна 32-та бәәрн күн зарһд орхмн. Эн залу учрежденя бәәрнд администрацин болн зөв харлһна органмудын элчнрт тал дәврсмн. Хальмг Таңһчин журналистнр географическ ниицәнә Ульяновскин филиалын нег маршрутын зуульчлһнд орлцхмн. РИА Калмыкияд давсн брифингин йовудт Хальмг журналистнрин ниицәнә ахлач Санал Шавалиев хальмг организацин болн Орс географическ ниицәнә Ульяновскин әңгин хамцу зураһин тускар келв. Эн зунар мана таңһчд «Россия с севера на юг» усна экспедицин хойрдгч девсңгин команд ирсмн. Долан орлцачнр Иҗл һолар Орс географическ ниицәнә тугта өөмҗ йовад, Цаһан Амнд хонхар зогссмн. Энд зуульчнриг бүләнәр тоссмн. Экспедицин гешүд Хальмг Таңһч экономикин болн туризмин халхар ик чинриг темдглсмн. Иҗл һолар йовх экспедицд зәңгллһнә дөң шунмһаһар күргснд Орс географическ ниицәнә олна организацин Ульяновск областин әңгин ахлач Дмитрий Травкин журналист Полина Бевинад болн телеоператор Анатолий Кажанбаевд ханлтын бичгүд болн белгүд бәрүлҗ өгв. Харһлтын йовудт Санал Шавалиев хальмг журналистнрин ниицәнә гешүдт дөң күргхин тускар келв. 10 күн 20 миңһн арслңгас авн 40 миңһн арслң мөңг авч чадҗана. Дөңгиг барин ветеранмуд болн баһчуд авч чадхмн. Энүнә төлә цаглань гешүнә мөңг орулҗ өгх кергтә. Хальмг улсин Зул байрла барин ветеранмудт хот-хоолар дөң күргдхмн. Хальмгин хәәврин отрядмуд намрин санлын вахт давулҗана. Хулхутан меҗәд бәәх мемориальн үкәрт Төрскән харсад әмнәсн хаһцсн улсин нертә һурвн плит суулһхмн. Дәкәд нег самбр эврә цогцарн немш дзот хааһад әмән өгсн лейтенант Иван Забуровин санлд нерәдҗ тәвгдхмн. Һол лагерәс цөөкн дууна һазрт «Бамб цецг» отрядын орлцачнр хәәврин көдлмш давулҗана. Әрәсән баһчудын организацин дөңгәр «Опалённые крылья» төсвәр дәкәд цөөкн экспедиц давулхмн. Дамшлт болн хәәврин көдлмшин йовудыг удл уга нааран ирх оютнрин баг үзхмн. Талдан төрмүдин тускар. Хальмгин райодар инсинераторн установк углгдҗана. Компанин эрдмчнр угллһна болн эдлврт оруллһна көдлмш һазртнь күцәҗәнә. Эн җил биологин хаягдл уга кедг шишлң бешмүд Приютна, Баһ Дөрвдә, Сарпан болн Целинн райодар тәвгдхмн. Городовиковск районур беш удл уга ирхмн. Инсинераторн установкс биологин, эмчин, хату хот-богиг йиртмҗд харш күрл уга кенә. Цуг эдн таңһчин хазнас илгәгдсн мөңгәр хулдҗ авгдҗана. Селәнә эдл-ахун, селәнә эдл-ууш Хальмгт делгрүллһнә шаңһа зураһар эн кергт мөңгн илгәгдв. Давсн җил Хальмгин Толһач Бату Хасиковин даалһврар болн эн зураһар нәәмн инсинераторн бешмүд хулдҗ авгдсн билә. Шишлң бешмүд Элстин, Көтчнрә, Ик Буурла, Лаганя, Октябрьск района, Юстин, Яшкулин болн Яшалтан райодын муниципалитетин медлд бәәнә. Казань балһснд РСФСР-ин ачта тренер Мягас Хабутдиновин санлд нерәдгдсн марһан үйн наста спортсменмүд дунд болв. Энүнд Әрәсән 45 регионмудас 400 үлү спортсменмүд орлцв. Тер дунд Анхановин нертә Лаганя бөкчнрин школын сурһульчнр Валерий Мангутов болн Андрей Некрасов. 60 кил чиңнүр күрәд уга бөкчнр дунд мана көвүд сән сөрлдә үзүлв. Амр биш бәрлдәнд Валерий Мангутов Новосибирскин бөкчд шүүгдҗ, 1:1 тооһар хойрдгч орм эзлв. Андрей Некрасов финалын өрәлд хальмг спортсменд шүүгдҗ, һурвдгч орм авв. Сән гисн мана һурвн бөкчнр 21 нас күрәд уга спортсменмүдин тоод Әрәсән хамцу командд орв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.